Выль куронъёс анай кылэз дышетонлы. Та арня вискын куд-ог школаос куремъя анай-атайёс заявление гожтоно луизы. Пуштросэз таӵе: ми лэзиськом нылпимес дышетыны анай кылзэ. Одӥг школаын со вал удмурт кыл, мукетаз ӟуч, куинетӥяз бигер. Герӟаськемын-а со Россиысь школаосын ортчем эскеронъёсын? Кыӵе куронъёссы вал дышетсконниосты чакласьёслэн но кыӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын? Чапак та юанъёслы валэктон шедьтыны тыршом туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Нош туннэ куное Кузебай Герд нимо гимназиысь кивалтӥсь Анжелика Михеева. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Анжелика Семёновна, быдэс Россиын школаосын ортчо чаклан эскерон ужъёс. Тӥ доры вуылӥзы-а эскерисьёс? Асьме элькунэ вуылӥзы та эскеронъёс обрнадзорысь, но ми доры ӧз вуылэ эскерисьёс. А вот кызьы со быръем вал со школаосты, кызьы национальной гимназия ӧз вуылэ, хотя... Ну, юан-то вроде как этот, йӧскалык юанъёсын герӟаськем вал. Та лыктон, та эскерисьёс лыктон азьын вераськон вал, вуозы шуыса бигер гимназие но, ми доры но. Но мон кенешыса асьме тодон-валанъя министерствоен ужасьёсын кенешыса, асьме обрнадзорен кенешыса, потазы просто огшоры школаосы, кудӥз сыӵе специальной учреждениос ӧвӧл. Вот тани 56-тӥ гимназие потазы и 55 школае потазы, номеро школае потазы эскерыны. Ну, элькунмы пичи, вераськонэз всё равно малпаськом но, вот маин со герӟаськем вал со эскеронъёс? Маин со герӟаськемын, вот ведь тодӥськом, Владимир Владимирович Путин Йошкар-Олын вераськыкыз сётӥз поручениос. И вот со поручениосты быдэстон пумысен али быдэс Россияе сыӵе проверка ветлэ, быдэс Россиын со выльдытэмын, ветлэ, кыӵегес ситуация асьмелэн анай кылэз дышетон пумысен. Анай кылэз но, но татын эшшо одӥг, может быть, акцент карыны кулэ, кулэсмытэмын ӧвӧл-а часъёс ӟуч кыллы. Со пумысен вот эскерон мынэ. Ну, конечно, валамон ини, вот та политикаез асьмелы тодыны-валаны кулэ, наверное, о ведь, сыӵе общий политика вань шуыса. Но мынам вераме потэ, пусйеме потэ, асьме элькунын сыӵе ситуация, ӟуч кыл ӧжытгес кельтыны удмурт кыл дышетон понна, сыӵе ситуация ноку но ӧй вал. И вот соин ик асьмеос татын, ну, шуом-а мар-а, балансэз возьыны быгатӥськом. Ну, басьтом витетӥ классэз, о ведь, 5 час ми сётӥськом ӟуч кыллы, а 3 час сётӥськом удмурт кыллы. Нырысетӥ классысен кутскыса укмысэтӥ классозь 3 час удмурт кыл мынэ милям школаын. Но кулэстэмын ӧвӧл ӟуч кыл. Школаос асьсэос быръё-а мар-а со кӧня час нуоно, шуом, ӟуч кылэз, кӧня час нуоно удмурт кылэз, кӧня час нуоно бигер кылэз, пор кылэз, вот, тодӥсько. Асьсэос быръё. Вот вань кык пӧртэм али учебный план. Одӥгез, ну, ӟуч кылын верало, о ведь, ФГОСъя учебный план. И вань кыкетӥез учебный план. Со базисный учебный план, шуиськомы, БУП 2004 года, о ведь. Вот, отын пӧртэм ласянь. Школа быръыны быгатэ даже ФГОСъя но пӧртэм учебный планъёс. Кытын азьло озьы вал, кытын вань анай кыл, кытын вань второй иностранной, и кытын просто огшоры ӟуч кыл, как государственный язык, о ведь, вот. Но али потэмын сыӵе документ, куке анай кыл пыре и вариативной частьысь со выжиз инвариантной частье. То есть мар сярысь со вера? Со луыны кулэ анай кыл обязательной. Но гражданин, анай, законный представитель, ӵош нылпиеныз быгатэ быръыны со анай кылэз. Кинлы ке со луэ ӟуч кыл но, кинлы ке со луэ бигер кыл но, кинлы ке со луэ удмурт кыл но. О ведь. Но одно ик со быръёнын кулэ пыриськыны анай. Вот соин ик школаосын кыӵе ке но локальный акт луыны кулэ, кытын ке со луыны кулэ заявление, ачиз школа быръе, кыӵе локальный акт со луоз. Кытын ке со луоз заявление, кытын ке со луоз тодматон лист, со тодматон листын гожтыны кулэ, анай тодэ, кыӵе образовательной программая, кыӵе учебный планъя ужа школа, и со соглаш со учебной планэн, кыӵе предметъёс дышетозы нылпиос шуыса. Соин герӟаськемын заявлениос. Соин герӟаськемын заявлениос. Со паника карыны ӧвӧл кулэ, о ведь, сокем сюлмаськытыны ӧвӧл кулэ, со Россиысь требованиос, и, ну, жаляса верано, со требованиос потӥзы, письмо вань, 9-тӥ октябре со вуын письмо. И, конечно, али школаос, шуом-а, шуом, вот ваньзэ каро, чтобы противоречие медам луо, шуом, асьме законъёсъя и российской законъёсъя. Соин ик сыӵе али школаосын уж нуиське. И куалектыны, кышканы солэсь ӧвӧл кулэ. То есть, мон шонер валасько, тӥляд гимназиын заявлениос гожтэмын уз луэ. Уз, уз луэ, милям именно тодматон лист. И сыӵе документ кутэмын. И шонер валасько мон, ну, шуом, мынам пиналэ кыӵе ке но школаын дышетске ке, мон гожтӥсько не сыӵе заявление, кытын верасько: мон соглаш мынам пиналэ анай кылзэ мед дышетоз шуыса, сыӵе заявление ӧвӧл. Мукет. Котькуд школа аслаз формулировказэ каре. Вот соин ик татын именно анай-атайлэсь, ну, куро согласизэ, со соглаш таӵе, со куре-а дышетыны анай кылэзэ, о ведь, или соглаш-а, кыӵе школа кутӥз учебный план, либо же соглаш-а. Вот озьы. А тӥни тани заявлениос, то есть азьло соос ӧй вал, кутӥськозы али? Кытын ке но со вал, кытын ке но ӧй вал. Вот тани асьмеос удмурт кылъя вераськиськом ке, вот шуиськом, о ведь, кытын проблема мыным потэ. Ведь ӵем дыръя удмурт анай-атайёс уг куро асьсэлэсь правозэс быдэстыны, уг куро. Котькуд анай-атай, удмурт кылъя ке вераськиськом, быгатэ курыны, заявление гожтыса, удмурт кылэз нылпиосы мед дышетозы шуыса. Котькуд школаын. Котькуд школаын. Со сыӵе могӟет нокытын но ӧвӧл. Туэ арысен тӥляд эшшо кык ватсаськиз на, кык кыл. Да, шуыны луоз, вот, ну, мынам сыӵе позиция аслам, о ведь, удмурт кыл со туж умой, анай кыл со туж умой, со кыӵе ке но нылпилы инъет сётэ, о ведь, рос-прос сыӵе личность со мед луоз шуыса. Гимназия мед луоз вылэм сыӵе языковой центр пӧртэм кылъёсъя. И соин ик вуиз ми доры сыӵе туж тунсыко ужась Алексей Арзамазов, и сыӵе со инициатива сётӥз: давайте дышетомы итальян но китай кылэз. Палэнысь басьтӥськоды-а дышетскисьёсты? Лыктэ, басьтом, басьтом. Анжелика Семёновна, туж бадӟым тау тӥледлы вераськон понна, туж бадӟым тау валэктонъёсты сётэмды понна. Тау асьтэлы ӧтемды понна. Огъя югдурез син азе пуктон понна ми вазиським дышетонъя но тодосъя элькун министерстве. Но туннэ нуналлы валэктонъёс ӧвӧл на. Мар шуод, катъя министерствоослэн но ведомствоослэн валэктон сётыны 30 нуналозь дырзы вань. Возьмалом. Нош азьло журналистъёслэн ивортонъёссы бӧрсьы бадӟым эскерон-чаклан ужъёс но кутско вал. Со туэ улонын но вань, но, жаляса верано, ӧжытгес. Ми, журналистъёс, асьмеос но янгыш, дыр, керӟег, чурыт, пуштросо материалъёс лэсьтон бордын умгес басьтӥськиське. Нош азьвыл, пе, журналистлэн ужан радлыказ нимысьтыз пусъемын вал, кӧня критической материал со лэсьтыны кулэ. Со сярысь мыным вераз Анастасия Тутаева, валады ни, дыр, вашкала иворъёслы дыр вуиз. Ӟечбуресь! Ӟуч кылын вераса, четвёртая власть. Тазьы нимало ивор вӧлмытон сӧзнэтэз. Чапак кылын сыӵе кужымез совето вакытэ потылӥсь газетъёсын тужгес но зол шӧдӥськылӥз. Висъяськылӥз журналистика йыгмыт луэменыз но. Уго возиськылӥз воргоронъёслэн малпанъёссы но чуръёссы вылын. Та сярысь тодэ ваёнъёссэ милемлы вераз ӵош ужасьмы Юлия Александрова, азьвыл, 1980-тӥ аръёсы, «Советской Удмуртия» газетын ужам журналист. Тани, шуом, кин ке ӝожтӥськыса гожтэ редакцие, со ӝожтӥськонъя одно ик журналистъёс потыны кулэ интые. Пото вал, чаклало вал, ужало, эскеро. Со гожтэм потэ газет бамын, но со материалъя одно ик ыстӥське вал курон, юан, шуом, ӟуч кылын вераса, запрос, со интые, кытын со ужпум вань. Но отын отысь кивалтӥсьёс одно ик валэктон сётыны кулэ, со ужпумез сэрттӥзы-пертчизы, со ужпумез палэнтӥзы шуыса, одно ик редакцие ыстыны кулэ. Тӥни сыӵе курон юн пуктэмын вал. Газетэ потэм лэчыт материал кылдэм югдурез сэртон-пертчонлэн нырысетӥ вамышезлы пӧрмылӥз. Соин но ӝожтӥськонъёс редакцие трос вуылӥзы. Шӧдӥське со 30-тӥ аръёсы потылэм «Удмурт коммуна» газетлэн бамъёсаз но. Иж МТС-ын трудэз но тракторъёсты тупатъянэз умой организовать карымтэен тракторъёс ӵем дыръя ужатэк сыло. Отрядлэн бригадирез Малышев урод ужа, тракторез ӵем дыръя ужатэк сылэ. Вавож районын Нояз колхозъёсын валъёс понна уг сюлмасько. Александрово, Орловка но Овапусо колхозъёсын ваньмыз сямен ик валъёссы уродмемын. Нош Уедокъяын одӥг арня куспын куать валъёссы быризы. Та дырозь тышкамтэ, вӧлдымтэ етӥнэз Сэп сельсоветысь колхозъёслэсь трос адӟод. Кытын нырысетӥ бригадалэн бригадирез Лекомцев? Марлы бусыысь етӥнэз уг окты, уг тышка, сое гуртысь, изёнысьтыз шедьтод. 8-тӥысен 11-тӥ нояброзь етӥнэз октыны 14 адями но кык вал наряд сётэмын вал. Одӥг муртэ но со ужын ӧз ужатэ. Трос вал журналистъёсын ӝутэм лэчыт ужпумъёс но. 1937-тӥ аре куарусён пумын, кылсярысь, гурт удысын огыр-бугыр. Элькунысьтымы куд-ог колхозъёсын трудовой книжкаосты нуон уж сурамын-пожамын. Куд-огезлэн ужкагазъёссы но ыштылэмын, пе. Соин сэрен уждун тырон но секытэн мынӥз. Уждунлы луыса шугъяськонъёс кылдо али но. Нырысетӥ коньывуонлы, кылсярысь, элькунысьтымы предприятиослэн ужасьёссылы пунэмъёссы 17 миллион манет люкаськемын. Туэ сярысь вераськонэз азинтыса, 2017-тӥ аре шаерамы гепатит А-ен курадӟисьёслэн лыдзы йылэ. Быдэс Россиын ми нырысетӥосыз пӧлын мынӥськом. Нош 80 ар талэсь азьло Удмуртиысь эмчиос нюръяськизы трахомаен. Синвисён эпидемилы пӧрмемын вал. 1936-тӥ аре Нылгаын трахомаен 125 мурт курадӟе. Йӧнамын 15 адями гинэ. Эмъян ужез азинтон понна туж кулэ дышетон-валэктон пособиос, плакатъёс, гожтэ Нылга ёросысь Касихина эш. Лэчыт ужпумъёсын тырмемын туала улон но. 2008-тӥ аре Пичи Пургаысь Брангуртын одӥгез урам ӝыны арзэ вутэк улэ. Курадӟе 80 адями. Мунчо но эстыны, сиён но пӧзьтыны, пудо сюдыны ошмес дуре ветлоно луэ. Копак огнам, ву ваись ӧвӧл. Бӧрдыса кадь быризы та вулы. Таӵе югдур коньдон тырмымтэен кылдэм, валэктӥзы соку ёрос кивалтӥсьёс. Куазь но, пе, гужем кот вал, гумыосты кыскыны луонтэм. Но кыл сётӥзы, лэсьтӥськонэз матысь дыре кутскозы. Али пусйымон, Брангурт одӥгез тодмоез но ӟечлыкоез. Та нуналъёсы гуртэз учкыны но Брангурт песянайёсын тодматскыны вуылӥзы егитъёслэн но студентъёслэн дунневыл фестивалязы пыриськись кунгож сьӧрысь куноос но. Кин золгес шумпотӥз пумиськонлы, мусо песянайёс яке куноос меда? Party for everybody, dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and move, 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 move. Туннэ таин ваньмыз. Азьлань вамышъяса, валлязэ но эн вунэтэ. Со вылын улонмы возиське. Ӟеч луэ. Нош маин улэ удмурт вотэсмы? Тӥ понна интернет бусыез гыриз Александр Бикузин. Ӟечбуресь, интернет сярысь ивортонъёсты телевизор пыр учкисьёс. Туннэ вотэс бамо сэрегмес кутском выль фильмъёс бордысен. Шарканысь режиссёр Павел Эль, тӥ сое тодӥськоды дыр удмурт клипъёслы обзор лэсьтэменыз. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, с вами снова я, Павел Эль. Арня кутсконын выль киноезлы трейлер поттӥз. Туэ понна со кыкетӥез ини. Мынам юанэ кылды: нош кытын, Паша, киноосыд? Яке трейлер бордын уж быре озьы? Берытском Иже. Удмурт кылъёсын, янгышъёсын чилясь шоркарамы. Вералэ ай, мар сярысь малпаське вал адями, куке йырси ӵышкиськоннилы Крези ним сётэ. Эшшо ик удмурт крезь суредаллям — йӧскалык ӵышкиськонни. Эшшо одӥг уж бергатӥсь, тросгес калык со доры мед ветлоз шуыса, малпаз, вылды, удмурт сямен нимаськоно шуыса. Кема утчаса-утчаса шедьтӥзы: «Валамон». Мыным гинэ-а со валантэм? Интернетын удмурт кыллэн чылкытлыкез понна нюръяськись «Янгыш» нимо группа пӧртэм гожтэмъёслэсь туспуктэмъёссэс интыя. Кылсярысь, Ижысь трос гинэ эмъяськонъёс бордын таӵе янгыш пумиське: ныли, нылпи интые. Огаз вузкаронъя бадӟым огетын мисьтӥськон интые миськиськон гожтэмын. Нош таиз зэмос шедевр. Дугды ыбылӥськы. Умоесь сярысь. «Шудон корка» программа паймытӥз таяз радэ. Уй ӵоже 1000 учкисьёсты люказ. Таӵе лыдпус Алёна Тимерхановалэн клипеныз ӵошатскыны быгатоз. Нош Иван Белослудцев, жаляса верано, трос просмотръёсын ушъяськыны уг быгаты. Ютубын аслаз каналэз вань, со отчы кырӟанъёссэ потта. Арня ӵоже 100-лэсь кӧня ке гинэ трос учкисьёс люкасько. Иван Белослудцев али «Шулдыр ӝыт» ансамблен ужа. Соин солэн ютуб каналаз ӵош ужась эшъёсыз но пыро. Таиз видео берпуметӥ арня вискын потӥз. Та-та-та, шулдыр ӝыт, асвалам гинэ туганэ. Ой, но вань дыръя. Таин ваньмыз. Кин янгыш но мар кароно, та юанъёслы валэктон ми ум сётэ, но одно ик выль ужъёсын, кудъёсыз уг тэро телевидениысь иворъёсы, тодматом вуоно арня пумын. Ӟеч луэ. Табере ваньмыз, пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.